Waama diggoona betete haxxenona shuchet Kafi televizhiine dabbechinote bammono. Ubbe Isliminne gibene dabbechinot waama 1437 ne kaallich baare bet Idal Fetre baaroch waama shaggitote Kafi televizhinoche gooroch qanne taane non yecha gidde taane non yaabe Mihret Maam ciirooch bedda yegem taane noona tookki ciirooch beddana gallame gooro. Hanin oanno beshemmona. 1437 ne Idal Fetre baaro Bon katemocha qeecinnona baaretem. Muslime gibene dabbechino Idal Fetre baaro gooroch irtetinona iqqaaleno degona baaro qaaymotuno ngettetem. Remedane coome gooroch bekket degiyona echona baare goorocho dabbiyo qaawihe gettona Bon katemoche no ibbatit Isliminne gibene dabbechino nooch qoyto immitete Addamu Shetich daakkobetem. تقبل الله منا ومنكم. عيد مبارك علينا وعليكم. No showo Itophiye wodde shodde shiishenao, gibenenao, noonenaona meeti iphenaon yecheti bituno ariche. Eb gibenenao daggoche ikko ta, Muslime gibeno tunemmona, gibene dabbechinao besheti ikke agenoch, Ramadane coomon coomona bono beshiyo shallige. Muslime gibene dabbechi macce kuxinao, eb coomona corote gooroon, toocona 1437 ne Idal Fetre baaroon, showe daqqoona baare toommoch daneheete. Baaroon Boonge katemoch qeeci hinnona baari beeti Muslime gibene dabbechinao daggoche Kafi televizhiine aado yibbaatiti ikkikke baare qoodeechinao, Ramadane coome gooroch irteetinaona iqqaallenaon degona, gaawe gooroon boono beshiyoon biriiteete. Gibene dabbechinao daakkona bono gettitoocha, Idal Fetre baare goorocho tune gaata, ubbe Muslime gibene dabbechinao, bono shich beetoche girechinaona, dego muccet macce kuxinaona, tookki ibaareyona baaro qaayummotunono shalligichiteete. Ciirocha no televizhiine aadoch qoyton immiti Boonge kateme beechinao, ubbe Muslime gibene dabbechinaoch waama diggona shaggitote immi gallame qaaton shakkiiteete. Ide baaro Muslime gibene dabbechinaoch diggeecho, iweecho, degeyona shoodeecho bitunemmocho Kafi televizhiine aado bi gallame qaaton beshiite. تقبل الله منا ومنكم. عيد مبارك علينا وعليكم. Iid Soolaate shafiro Addis Abebi Staademoch qeecinnona giitam. Gibene dabbechino Addis Abebi Staademoch hamona gibene sheero daaggit gommona barbare shafiroon gedditete. Remedane coomo ciit hilloch gibene dojje daaggommon baaro beshite hanon no daneto EBC cheni. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. Ikko ikkon degona ariqqoch gibene baritino bayo hakkacheete Bixxi dubbiye gurmaashe gaannecho Andinet Yeshi. Eb gaannecho iqqaale Isliminne gibene dabbechinoch Idal Fetre baaro aynanon boono baaremmoch dego immitem. Gurmaasho geddit dego bareenaoch shaano tuno hakkimone it dubbiye Isliminne mooshe mikire kexom. Qaabi raadiyona televizhiine koce Bonga ttoche danet hanon Abenezer Geetach dabbimmo mo giddemmine. Gaannecho gette beeto biich beetoche qoodi girachoch immi beeto tunon gibene hoye iti gurmaashe gaannecho Andinet Yeshi bi gaanne upho macco tunetoch baare aabono tuneba bare aabon biich beetoche qoodiyo biin imrikkimmo tunon gettite. Baare aabon iiqqechinao boono qaawiton keme boono baarimmona girechinao aynona beshiheete iti eb gurmaasho 24 humay biroona meechi gaaddosh tunemmi miimin keme degona immite. Gurmaashe gaannecho gibene bartino girechinaon degoye bayache ichi eboommi ikkittinon kuppimmi mooyinaon baare aaboye maacho dabbiyo qaawihe ite. Andinet Isliminne gibene dabbechinaoch bulla waama diggona Idal Fetre baaroch shaggitote immi bi gallame qaate wochon beshite. Gurmaasho waane icheti degon imadeeti Bixxi dubbiye Isliminne mooshe mikire kechi pirezidaanteno Maammed Abba Macca Shee Haruni gurmaashe gaannecho gibene bartinon ciinaanon bi gedditi degoyich gallaton gidditone. Bareenao Andinnetichi shahanittinon dabbona duqshona zayite dego boono gedono gettitone. Pirezidaanteno yeshiyona xoome gooroch doono Asmaama Wolde Maariyam getteti gaannechino faxiroch tunemmi dego bo gedono gettichi. Ebiyo haduri Remadaane xoomona Idal Fetre baaro bare aaboye barto tunemmoch tunite itone. Eb gooroch bekket degiyo bare goorocho kuppe bidabbeemmocho shalligichitone. Doono Maammedi ubbe xaa'ochona dane beeti Isliminne gibene dabbechinaon waama diggona shaggitote immi bo gallame qaate wochon beshitone. Baare hanoche no kechemmona. Tiraakome wushe atte qoodo, TB biyeechinon boshe bariyo ebiyeno gooppiye biye tuuton tatona gaache toommoch kexooche kexooch qayo giibeto tunoon Bixxi dubbiye iwiye koore kexo arichite dubbiye taate dani mooshe koore kexooche danet hanoon Saamu'eel Qocciti dabbemmo mo giddeemmone. Koore kexo ebin beqqimmona iwe ekisteenshine shuunechina'och, iwe gore yaabechina'och, dubbiye yaabechina'ona koore kech manajmente naayina'och ebommono barbare qoodech kuxina'och biriyo immibe biyago shalligehem. Dubbiye iwe quye koore kech wulleno doono Tekile Ab Ayyelina ebi shuuraaron degoch guude iwe yaaboche danet doono Taammiro Alemayina barbare xuggena'och guudona kexooche kexooch giibet moodero beet daqqon qayetetem. Wulleno doono Tekile Ab Ayyel gettitommon moodero kaamona bikottet maagara qaaphiya shimitto 2016 maare natoocheti dabbim 8 qemmina'och kuphita bidabbemmo tunoon birichi beshet keeje qemmina'och baach 7,700 balloy dambe macce kuxina'o tirakoome wushiye Ziitiromaak gettet atton daammitina'o boono tunoon mallete tonem. Kexooche kexooch boshoona hiyawuche TB biyoona phuuqet ashena'on bariyo hakketo tunemmona eboshichi kaakinon kicoona bugwaachi batti batti daqqe hospitaaloch daachiyoch shiiche qanno gimono biritonem. Shuuniye toommoch beet kexooche kexooch moodero macce kuxina'o gooppiye wushiya gobaroon yechet gaboch baach boono gaachemmoch digeneechiye doyon imoye besheta bare shuunochechi beet qelleshena'o toommoch boyoona tache shaaddo daammi betina'o boono tunoona dabbe shuuno shuune beto tunoono arichitonem. Dubbiye iwe koore kech wulleno doono Tekile Ab bidaakkona moodero dabbim awudde qemmina'och dabbita giyemmo bitunoona ubbe macce kuxina'o eb malle gaachecho tunoona qoppechina'ona iche bet boyoon shuunoch heechiyona boono shina boono kech ashena'ochi iwittinoon quyo boono hakkemmona ubbe isiliminne gibene dabbechina'och baaro degeyechona shalligeyecho bitunemmoch bogallame qaate wochon beshitone getona bixxi dubbiye taate daniye mooshe koore kexo shakkit qiho malletehem. Bongi kateme qeejjo Bongin wochi umiyoch kuxaani shuraaron geddi bibemon arichite. Bong katemoch beet shirte qaxelenoch kateme umiye shuraaro konjo maa shuune beeto tunon Bong kateme qeejjo arichite. Qeejjo umiyona yeche tate gaacon imaano yagit qindire aadena'och sheerona shakket ikke maaco beemon birite. Kateme qeejjo macco doyet deggon ando kuxaano uumiyon biishittiyemochi ceegon beshite. Haano Habtaam Woldesilaasechune, dabbotte bon. Taate inde ceekkishirona Bong katame qeejje Biltsiginne Paarti koore kechi wulleno doono Siyumi Wolde Mikaa'ele biritochena Bongi wodde naton eenona yagiti tunebwani bi eenommona umaane tuno maccoon yibbaati beeti mooshoone itone. Taate inde ceekkechino ebe eenona mashaamiti dicci daqqoochi katemeeni shakkiyoch shaddiye taato maaco kutti uumiyoch bi giito yaach kebeti shaddiye beemmono kiiri arichitone. Nona tokki boo gedditi yagoona taate inde ceekkechino biritochena Ajiib qindire aado qaaweti gaacooni imaane biyagooni botiijjito. Ibiche kotinat Bonge katemoch beet shirte qaxanoche shatti hulle keejje qaxano, wonna Bongi guttine daqqe doye kechi aafoch gommoy dambaqachena beet Bongi Ajippe Hotele ga'och beet maaddiyone, in maaddiyo aaray xeshinna ikke maarena toba neexe ina, gaaco kotti i bit goorone. Im maaddiyo aaray xiye shinna ikke maarenatoche kotti ina gutto maara shirte maarenato beddana shaasha uche nati mulon gogoonane bi neexeto. Gogoonane echiti asheniyo taggoo qechi ina. Taggena boona. Ikkino shuune i boonshich hin kitaamitoche danibede gaacon daniyachite. Guttino hini projektochena kitaamitoch beeti bushishena shuune mallo qeche igeta boonshi danit moyo aallo. Ebino kateme qeejjo ebi mooshe toommoch bi geddi be yagiti icconi tijjiti taate inde ceekkechino sheerona boon quyetona ceequto gaacon danemmocho shakketi maacono biritone. Hini projektochena kitaamitoch beeti bushishena shuune mallo qeche igeta boonshi danit moyo aallone. Ibiche ti ina shaasha uchenatoni hico yagi i meeti goron nalle kexoch, batti batti daqqe nalle kexoche kotti ina federale nalle kexoch beddahana xootte be yagi i daqqo quyet kaattona maacino iche be yagi ina boonshit inno beete. Eb goore daggocho Bonge kateme qeejjo tuneba Kafi guudo inde qeejjo shuuno boono shuunemmoch meeti goron mallo immitone, mashaamire echeresh, mashaamo akkaachete, shuuno qawaachete. Ebin sheerona boonon dabbi'ina, ubbe moyo bicit gooro yagite. Shuune bote beet mallo meeti gooro ichebe yagite, boonshe shuunoch qaawachete, taggoone boono qaabeto. Ebich Bonge kateme qeejje qannaye kexo sheerona boono quyet kaattona keejje guude ceege koorichoon kichi'ina. Bigeta ceege xephona womo hakkaachete, hanaach wottano koceet kaattona ciinni beet kuxon yecha'ana. Ikkino shoye toomoch beeti bekke beet dihoch bedditi kexo, okko kebich jeneretero beet kexo beete, qorqorona hakketo. Eboshin, bo'on sheeron dabbit kaattona gammatire qopperesh mashaami boono get gaata, boonshi gimmiton boono daammemoch. Mashaamo boono qayi gaata, Tophiye Nigde Banko, Bonge katamoch beet bankoch hica akkauntoch gedino getana gijjo bibeetena. Xoottiyo boono giigata ciichi boono shimmona nalle kexo maacci beet maacona gijjo imoch, ikko ebine. Guttino inxa'och beet ebi kexinon nu hanach nu gammatitoyna woy nu koshitoy gub and happiyaniye no beeto, happiresh tijjono wane biqaabet qoodoch doono Birane Gebri kereti genne Kefaynesh wa'ina, Kere taane, haanaach danetone, dane bi itimo tatone. Shaasha uchenato damboon hiniich, ame gaacoo noo imaano yagitone. Gaacoo noo imaach, kitaamito gaacoo maache, taa keri ta ashiino gaacoo daniyaachete. Ebich taachi mallo to shimmana, no tiijje shoo yiiche, yiich danu hakkaachon, haanaach no laanet qoodooch happiree tiijji boone boonisha na. Yaw, taato gamin maache, choo gamin shalligoo beechi bee qoodooch, ishi gaata, no gammatito gub, happiree tiijji boote wetan dibiyooche, happo beete. In xaa'oon tiijjireesh, shoyeroon boo uyereesh, ummemi ummi wakkii beet kuxooch beshiinoo getena, bi ummemi hinnoone beeto, labi baattu ne'aan beetena, eboomon bare barena boona yechet, katamee raggooch beet ikkikke kirikiiche xaa'eeni'o beeteete, eboshin xallayi besh, bare kitaamito diccimmoommono kitaamito diccimmooch, xumoona riddoono shuuno qaawihe, ebin maccoono degoobii qaawihe, katamee raggooch beet irito meetone, ketterto tonoone, ebi shaasha uchenato mulo hicaa beechi bi gaatena, ashoobin gaachaano. Ashoobin gaachaanone. No akkabaaboo shaddeebe, no akkabaaboo diicce ibeeti shalligoonoo yechi beet ashi. Showechinoo biich shalligo aallo. Ebi shalligo beemmo gaata, ikko ikkoon taggammana, ikko ikkoon qajji'ina, ikko ikkoon maari'ina, shuune'i, boye'i, mashaami'ina. Hin xaa'ooch gamini moo shuuno akke beetana. Shuuniyaano bi aggiti hinnoone beeto. Ebich sheeroon dabba'a maacoona tachaano beeti hinnoone beeto. Boongi katamooche no aaddoo yibbaate tishatti qaxene shuune ibaariyechina'o dabbimmoommono iteete. Biironoochi gaacoo immi bee, maccooch taatooch wodde gaacoo immi maddim bootena'on. Tookkiye uumi boone Boongi katamooch haanaach beeti eddechoona tookka beeti yaabechina'on tookka aana. No shuunaa bee shuuno, gaabe shuuno, shuunone kajinna beeto. Aafi malloorane ina shuuno shuuniyaanoon uxeree uxeree'i kotii beet asheena'on, wayena maccee kuxina'on tabeshiyee moocho amoone. Gaawuchiireesh, ebini shaahaano raamoona gito, shaahaane raamoona, ebaree kuxina'o uxeree boono kotii bootoon afaafikkinoona bootoon, boono shuuneemmooch, boono daammiti fiqaade xephoo tuniyoona boono shuuneemmooch taa wochoon beshiiho. Ariibeetoommon, wochi gofiye shuuno shuune beete. Wochi gofiye shuunona tookki inooche sheeraallo gofeet gofeeno'o beeteete. Ebi sheeraallo gofeet gofeeno'onooche, minaalbaat maazegaajo baach shuuno akkaache. Ikkikko, bil bi wuroon gaache inooche tiijji beeto beete. Sheeroon xu'aano'onooche sheeroon qabale'i gaache beeto beete. Ikkinoochena, tiijji bi biqiichoon ne, nibiretoon tiijji bee geetinooche. Waati dabdaabbee woy koriche xephoona tiijji beeto beete. Arooche gidde inooche and itto beggi moomonan hiniich xejjeti maastaawoqiyo beete. Tiijji boote ibich gooro bedda tiijji boote geetinooche. Tiijjaano yagiti asheena'ochi kexoone and waa gibraayiloone noo tiijja beeto. Ando qaxxalish gebetam. Filisxeemena'o Isliminne gibenoona ooge xaa'oon boono immit Alciqsa getteeti masjidoocha salaatoon gedditeete. Ebi masjidooch shiche humoy dambe gibenechino daneto tunemoona aafichoommon bi qeecci qayo getteete. Masjidooch Israa'eele bi wotaadderoon guuddi quyeemmooch tuniitane getteete. Iibaare taatechinoochi kocee inde wulleno Antonio Guterres Muslime macco Iidaal Fexire baaroon bi baareemmona shaacoona xooppet Filisxeemoona Sudaane maccoon gabibeesh tuneemmocho ceegoon giddite haano no daneto alaayinichene. Axxenoona shuchet Kaf Televizhiine dabbechinoot gooroch no qannayit haaneeno'o eboshin shaaheete. Haaneenoon yaabaabe Mihret Maamo yago geddetecho no qannayinoon tookki gallame gooroon qaataabena ubbe Isliminne gibene dabbechinoot gallame baaro tuneba.